ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇထႅင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်မိူင်းမၢၵ်ႈမီး ၶူဝ်းၶွင်ၼိူဝ်လိၼ် တႃႇယႃႇၸႃႇတႃႉတင်းလၢႆ ၶူဝ်းၶွင်ၼႂ်းတႂ်ႈလိၼ် ၼိူဝ်လိၼ် ၼႂ်းၼမ်ႉ တင်ႈတႄႇတႂ်ႈပၢင်ႇလၢႆႇၼေႃႈ ၼိူဝ်ပၢင်ႇလၢႆႇ တင်ႈတႄႇၼိူဝ်လိၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီတင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ၽႂ်မႃးႁဵတ်းၵေႃႉမိူင်းႁဝ်း ၽႂ်ၵေႃႉလႂ်မိူင်းလႂ် ႁဵတ်းၵေႃႉလႂ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈႁဝ်းၼႆ မိူင်းၼၼ်ႉလႆႈၽွၼ်းလီၵႂႃႇတင်းၼမ်။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇရတ်ႉသျႃးႁဵတ်းၵေႃႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႆႈၶၢႆၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႄႇႁဵတ်းၵေႃႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶႄႇလႆႈၶူဝ်းၶွင်ၼိူဝ်လိၼ် တႂ်ႈလိၼ် ၼႂ်းၼမ်ႉႁဝ်းတင်းၼမ် ၶဝ်ႈမိူဝ်းၸူးမိူင်းၶႄႇ။ တႄႇဝႃႈမိူင်းႁဝ်းၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်ဢူႇၶဝ်ႈဢူႇၼမ်ႉမိူင်းပိူၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းလႆႈပဵၼ်ၶႃႈယဝ်ႉၼႃႇ ၶူဝ်းၶွင်ႁဝ်းၼမ်ၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶူဝ်းၶွင်ႁဝ်းၼမ်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉႁၵ်ႉၵၼ် ႁဝ်းသမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ်ၼႃႇ ၵဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇပၼ်ၶႄႇ မႂ်းၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇပၼ်ၶႄႇ ၵူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၶိူဝ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တေလႆႈပၢႆႈဢွၵ်ႇ။ ဢၼ်ယူႇလွတ်ႈၼၼ်ႉ ၽႂ်မီးၵွင်ႈ ၽႂ်မီးဢႃႇၼႃႇ ၵေႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇလွတ်ႈၵႂႃႇ။ ၵေႃႉဢၼ်ယူႇၸွမ်းသိၼ် ၵိၼ်ၸွမ်းထမ်း လႆႈယူႇဢမ်ႇလႆႈဢႃႉၼႃႇ။ ၵေႃႉဢၼ်လၵ်ႉလိင်း လိင်ႉလႄႇလႅၼ်ၵဝ်း ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ယူႇငၢႆႈလူမ်ၸႂ်ၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းယုၵ်ႉယွၵ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉမီးၼွင်လႅင်ၶဝ်ၼေႃႈ ၶဝ်ၶႃႈၵူၼ်းတၢႆၼႆႉ မိူၼ်ဝႃႈလဵၼ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေးၶဝ် တိုၵ်ႉလႆႈယူႇၵိၼ်လီၼုင်ႈလိူင်ႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈႁဵတ်းလီ ႁဵတ်းလီၼႆႉ တိုၵ်ႉတီႈၵူၼ်းမိူင်းဢႃႉၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူႉၼႆႉ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ပေႃးဢဝ်တၢင်းၸႂ်သိုဝ်ႈယူဝ်းၼႃႇ ၸႂ်လီ ၸႂ်ဝၢၼ် ၸႂ်မႅတ်ႉတႃႇၼႆႉ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူႉၼႆႉ ပေႃးမႃးၶေႉၶဵင်ႇၵၼ်လႆႈ ၶၼၢတ်ႇလႆႈပဵၼ်တီႈၼိုင်ႈၶွင်ၵမ်ႇၽႃႇယဝ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းလွင်ႈႁဵတ်းလီၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁႅင်းလႄႈ ႁမ်ႉလႆႈလီၼႆႉ ၵေႃႈမၼ်းပဵၼ်ၵႃႈပၢၼ် ဢထမ်ႇမ ပေႉထမ်ႇမ ပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ဢထမ်ႇမ ဢၼ်တဵၵ်းတဵင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽၢႆႇပေႉပႅတ်ႈၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ဢၼ်ၽၢႆႇထမ်ႇမၼၼ်ႉ ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇလူင်းၵႂႃႇ မၼ်းမီးၵွင်ႈမီးၶႅၼ်ၼႃႇၼႃႇ။ ၵူႈပွၵ်ႈတႄႉ ပေႃးယူႇၽၢႆႇထမ်ႇမၼႆႉ မၼ်းမေႃႁူဝ်ႉ မေႃပျေႃႇ မေႃလၢတ်ႈ မေႃၸႃ မေႃႁူၺ်ႇ မေႃသူၼ်း မေႃတုမ် မၼ်းၵေႃႈယူႇၵႃႈလႂ်ၵူႈပွၵ်ႈ။ ၵႃႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵႃႈၶႂ်ႈမေႃလၢတ်ႈ ၵႃႈၶႂ်ႈမေႃႁူဝ်ႉ ၵႃႈၶႂ်ႈမေႃႁူၺ်ႇၼႃႇ ပေႃးဢမ်ႇမီးဢဵၼ်ႁႅင်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢမ်ႇမီးဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းဢၼ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ဢမ်ႇမီးဝၼ်းတီႈၵႂႃႇပေႉဝၼ်းလႆႈဢႃႉ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူႈမိူင်းမိူင်းၼႆႉၼႆႉ ၵူႈမိူင်းမိူင်းၼႆႉ ဝႃႈၶႄႇၼႆႉ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉ မိူင်းယႂ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈပဵၼ်မႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈတင်းလၢႆၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇလိူၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းတီႈတေႁဵတ်းၵူၼ်းလီၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်လိူၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းတီႈတေႁဵတ်းႁိုဝ်လႄႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈယုၵ်ႉၶဝ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီ။ ၶဝ်တေလႆႈပေႉပိူၼ်ႈ ၶဝ်တေလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းပိူၼ်ႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ ၶဝ်တေပဵၼ်ၵူၼ်းတႅမ်ႈပိုၼ်းႁင်းၵူၺ်းၶဝ် ၶဝ်တေၵႅၼ်ႇၶႅင်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶႃႈလႄႈ ၶႄႇၶဝ်ၼႃႇ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်တေႃႇသူႈၵၼ်ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၶဝ်တေႃႇသူႈၵၼ်တင်းတၢင်းဝူၼ်ႉ ၶဝ်တေႃႇသူႈၵၼ်တင်းဢဵၼ်ႁႅင်း ၶဝ်တေႃႇသူႈၵၼ်တင်းႁႅင်းငိုၼ်း ႁႅင်းၵွင်ႈ ၶဝ်တေႃႇသူႈၼႂ်းၼႆႉၶႃႈလူး။ ၶဝ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေႃႇသူႈၵၼ် ၵဝ်ႁဵတ်းလီလိူဝ်မႂ်း ၵူၼ်းဢူၺ်းလီၵဝ်တေၼမ်လိူဝ်မႂ်းၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈလူး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇ။ မၼ်းၵဵဝ်ႇၶဝ်ႈ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶဝ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ပေႃးမၼ်းၵဵဝ်ႇၶဝ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းႁႃလွၵ်းလၢႆးတႃႇတေပူတ်းပႅတ်ႈမၼ်းၼႃႇ။ ဢဝ်ၵူၼ်းတီႈၵဵဝ်ႇၶဝ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၼင်ႈတီႈယူႇတႅၼ်းၼႃႇ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶႄႇၵေႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ ၶႄႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႃႇ မိူင်းဢၼ်ယူႇၸမ်ၶႄႇၼႆႉ တႃႇၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ တေလႆႈယူႇလီၵိၼ်လီၼုင်ႈလိူင်ၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ဢၼ်ယူႇတိတ်းၸပ်းၶႄႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၼ်း ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ ဢၼ်ယူႇၸမ်ၶႄႇၼႆႉ ပေႃးလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၼ်း ၶဝ်ႈၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႃႇ ပွင်ႇၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႃႇ ၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႃႇၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ ႁႃလွၵ်းလၢႆးပူတ်းပႅတ်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵေႃႉဢၼ်တဵၵ်းတဵင်ၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ သိုပ်ႇၸႂ်ႉတူၺ်းၵႃႈလႆႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ၵမ်ႇပူးၶျႃး ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃး လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈႁုၼ်းသဵၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ဝႃႈၶဝ်ႁဵတ်းၽိတ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလၢတ်ႈလႆႈ။ ပေႃးဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈယုၵ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈယွင်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈၸႂ်ႈ ဢမ်ႇမၢၼ်ႇၵေႃႈမၢၼ်ႇ။ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၶဝ်ၼႆႉ ႁွင်ႉႁုၼ်းသဵၼ်ႇၼႆႉ ပေႃႈ ပေႃႈၼႃႇ ၼႃႇ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉ ၶႂ်ႈမိူၼ်ၸိူင်ႉ ပေႃးၵႂႃႇဝႃႈ ဝႃႈမႃး မၼ်းပေႃးၶႂ်ႈပူၼ်ႉတႆးၼေႃႈ၊ တႆးၵေႃႈ ပေႃႈႁဝ်း ပေႃႈထဝ်ႈႁဝ်း ပေႃႈထဝ်ႈႁဝ်းၼေႃႈ။ ဢၼ်ပၼ်ႁႅင်း ဢႃႇသီႇၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႈထဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းႁဝ်း၊ ဢၼ်ပၼ်ႁႅင်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၵေႃႈ ပေႃႈထဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉႁဝ်း။ ၶႂ်ႈၵႂႃႇလၢတ်ႈလဵၼ်ႈၼႂ်းႁုၼ်းသဵၼ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းမႃးၼေႃႈ၊ ၼၼ်ႉၸင်ႇဝႃႈ ၶႂ်ႈတႅၵ်ႈတင်းတႆးၼေႃႈ၊ ၵေႃႈမၼ်းဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလွတ်ႈလႆႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇၼႅဝ်းတၢင်းၼၼ်ႉပႅတ်ႈၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ယုၵ်ႉယွင်ႈပေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းမီးလွင်ႈလႅင်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေႁွင်ႉမီးလွင်ႈလႅင်းပေႃႈၼၼ်ႉၶႃႈလႄႈၼႃႇ။ ၵေႃႈႁဝ်းတေႁၢမ်ႈၸႂ်ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းဢဝ်လူးၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၵေႃႈႁွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵူၼ်းလိူင်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်တီႈမၼ်းႁဵတ်းလီလီၼႃႇၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ ပေႃးယူႇၸမ်မိူင်းၶႄႇၼႆႉ ဢမ်ႇသူႈယူႇလွတ်ႈလႆႈၼႃႇ။ တေလႆႈႁၢႆႉ တေလႆႈႁတ်းႁၢၼ် တေလႆႈမိူၵ်ႈၼႃႇ ၸင်ႇတေယူႇလွတ်ႈလႆႈ ပေႃးယူႇၸမ်ၶႄႇၵေႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီလီၵေႃႈ လူဝ်ႇမီးမိူင်းယႂ်ႇယႂ်ႇပၼ်ႁႅင်းၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵဝ်းလီတႂ်ႈၶဝ် ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် ထႆႇဝၢၼ်ႇၶဝ် ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးဢမေႇရိၵၢၼ်ႇယူႇတၢင်းလင်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈၵူမ်ႈၸူးၶႄႇမူတ်းဢႃႉၼႃႇ။ မိူင်းၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၼၼ်ႉ လႆႈယိပ်းမိူင်းဢႃႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢဝ်ၵူၼ်းလီၼၼ်ႉ ၶိုၼ်ႈမႃးယိပ်းမိူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိူင်ႉၵႂႃႇၸူးဢမေႇရိၵႃႇ ၶဝ်ၵေႃႈႁတ်းၶဵင်ႇတႃႉတေႃႇၶႄႇ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၵေႃႈလႆႈယူႇလီၵိၼ်လီ။ မိူင်းတီႈဢၼ်ၽူႈၼမ်းႁဝ်းဢမ်ႇႁတ်းၶဵင်ႇတႃႉတေႃႇၶႄႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ၵွတ်းၽၢၼ်မူတ်း ၵႂႃႇတူၺ်းၶႃႈလႄႈ လၢဝ်းၶဝ် မိူင်းလၢဝ်းၼႆႉ လႆႈမိူင်းၵွၼ်းၶေႃမႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈတင်းလၢႆသိပ်းပီ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူင်းလၢဝ်းၶဝ်ၼႆႉ တူပ်ႇႁဝ်းၼိုင်ႈဢိတ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈတူပ်ႇၶဝ် 10 ပုၼ်ႈၼႆ တႃႇတေယူႇလွတ်ႈၼႃႇ။ ထႆးၵေႃႈၸႂ်ႉလၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈလူး မိူဝ်ႈလဵဝ် ပိူၼ်ႈဝႃႈထႆးၼႆႉ ၵျိူၵ်ႈလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် လွင်ႈငမ်းယဵၼ်ၸိူဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈၶဝ်ႁၵ်ႉလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် ႁဝ်းငမ်းယဵၼ် ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးလူဝ်ႇတေႃႇသူႈတေႃႇသင်မႃးၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇထွႆ ႁဝ်းဢမ်ႇၵူဝ် ၶဝ်တေၶဝ်မၢင်ႉၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဝႃႈၵမ်ႇပူးတီးယႃးၼႆႉ မႃးယိုဝ်းသႂ်ႇၵူၼ်းၶဝ်ၼႆႉ ယိုဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇဝၢင်းၵေႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းမႃးႁၢင်ႈမၢၵ်ႇဝႆႉ ၶႃၶၢတ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၵဝ်ႈၵေႃႉမိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ထႆးၼႆႉ ၵႂႃႇမၢင်ႉၵမ်ႇပူးတီးယႃးၼႆႉ ၵႂႃႇမၢင်ႉထိုင် ပွႆးပဵတ်ႇ သင်ၼႆ ႁၼ်ၵေႃႈ တပွင်ႇၼႆလႄႈ ထႅင်ႈမိူင်း ထႅင်ႈဝဵင်းၼႃႇ ထႆးၵႂႃႇမၢင်ႉၼႆႉ ထႆးဝႃႈႁိုဝ်ၼႆ ပေႃးသူႁဵတ်းႁဝ်း 1 ပုၼ်ႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇမၢင်ႉသူ 10 ပုၼ်ႈၼႃႇ ႁႂ်ႈသူယႃႇပေႁဵတ်းႁၢႆႉတေႃႇႁဝ်းလႆႈထႅင်ႈဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တႆးႁဝ်းလဵဝ် ၵဵပ်းၸႂ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ ၸွမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၶဝ်တၢင်း ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမၢႆထိုင်ဝႃႈ ၶဝ်တေမႃးႁဵတ်းႁဝ်းလႆႈ။ ပေႃးၶဝ်မႃးႁဵတ်းႁဝ်းပုပ်ႉၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ၶဝ်တေဢမ်ႇႁဵတ်းႁဝ်းထႅင်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈလႆႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈလိုပ်ႈၶဝ်။ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ ၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ မီးၸိူင်ႉ မီးတႄႉပၢႆးဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်မူတ်းဢႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉသွၼ်ၵၼ်ဝႆႉၵႃႈလႃႈၼႆႉ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ်ဝႃႈ ပေႃးႁဵတ်းလီ တိုၼ်းလႆႈလီဢႃႈ။ ထမ်ႇမတိုၼ်းလႆႈပေႉဢထမ်ႇမ၊ ဢထမ်ႇမတိုၼ်းပေႉလႆႈထမ်ႇမလႃႈ။ တႆးႁဝ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉသွၼ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၵႂႃႇတူၺ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်းၶႄႇၶဝ်ၼႃႇ၊ ၵႂႃႇတူၺ်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်းရတ်ႉသျႃးၶဝ်၊ မိူင်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းမႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈၶႃႈ၊ ပဵၼ်မိူင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇလုမ်ႈၾႃႉၼၼ်ႉ ၽႂ်တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် မိူင်းလႂ်တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ယူႇတီႈၶဝ်တမ်းပိူင်မၼ်းမူတ်းဢႃႈၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈယူႇလႆႈ ပေႃးၶႂ်ႈယူႇလွတ်ႈလႆႈၼႆ တႆးႁဝ်းၼႆႉ လူဝ်ႇမီးၼႅဝ်းတၢင်းပၢႆးဝူၼ်ႉ မိူၼ်ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉ။ ပေႃးတႆးၶႂ်ႈၵႅၼ်ႇၶႅင် ပေႃးတႆးၶႂ်ႈမီးမိူင်း ပေႃးတႆးၶႂ်ႈယူႇလွတ်ႈလႆႈၸိူင်ႉပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉၼႆႉ ၶိုဝ်းလႃႇၼႆ ပေႃးဝႃႈၸုမ်းလႂ်ႁူၺ်းလႆႈ ႁူၺ်းဢဝ်၊ ပေႃးဝႃႈၸုမ်းလႂ်ဢမ်ႇႁူၺ်းလႆႈ တႅပ်းၶွင်ႉဢဝ်၊ ဢဝ်တူဝ်မၼ်းမႃးဢမ်ႇလႆႈ ဢဝ်ႁူဝ်မၼ်းမႃး။ ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉ ၸႂ်ႉလၢႆးၼႆႉသေလႄႈ တႆးၶိုၼ်ႈႁိူင်းမႃးၶႃႈၼႃႇ။ တႆးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉဢၼ်ဝႃႈသယၢမ်း၊ ပဵၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉဢၼ်ဝႃႈထႆးၼႆႉမႃးၶႃႈ တႆးၼႆႉ။ လုၵ်ႉတီႈတႆးၼႆႉမႃး ဢွၼ်တၢင်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၼႃႇၼႆႉ ဝၢႆးသေ ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉ လပ်းတႃလိုမ်းမိူင်းၵႂႃႇပႅတ်ႈႁဝ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ တႆးၼႆႉ သွၼ်ၵၼ်မႃး သွၼ်ၵၼ်ငူမ်းငၢႆး လပ်းသိင်ႇ သွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်။ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႆႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ႁၢႆႉလိူဝ်တႆးၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်းၶႃႈ။ ၶိူဝ်းလဵၵ်ႉၶိူဝ်းလွၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းႁတ်းႁၢႆႉတႆးတိၵ်းတိၵ်း၊ ၵေႃႉလဵၵ်ႉၵေႃႉလွၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းႁတ်းႁၢႆႉ ၵေႃႉတေႃႇၵေႃႉႁၢႆႉၼင်ႇတႆးၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၶႃႈ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ သွၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇသွၼ်ၵၼ် ပေႃးႁႂ်ႈလၢပ်ႇတၢပ်ႇႁႂ်ႈၵူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉသွၼ်ၵၼ်မႃးသေပွၵ်ႈ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁဝ်းၵေႃႈယဝ်ႉမၼ်းလႄႈ၊ မၼ်းႁူႉသင်လူင်၊ မႂ်းၽူႈလိူဝ်မၼ်း ၵေႃႈယဝ်ႉမၼ်းလႄႈ၊ မႂ်းပၢႆႈမၼ်းၼႆလႄႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ ၵေႃႉလဵၵ်ႉၼႆႉ မၼ်းလႆႈၸႂ်ဢဝ်ၼႃႇ၊ ဢေႃႈ ၵေႃႈယဝ်ႉၵေႃႈလႆႈမၢင်ႇထႅင်ႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈမၼ်းၵေႃႈယႃႇလႆႈပၢႆႈ။ တႆးၼႆႉ ပဵၼ်ပီႈဢၢႆႈပိူၼ်ႈလႆႈပၢႆႈဝႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ တႆးၶႃႈၼႆႉ သူၸဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၶႃႈ၊ ဢၼ်ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ် တင်ႈတႄႇႁူင်းႁဵၼ်း တေႃႇပေႃးထိုင်ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ်ၶီႈယႃႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ပၼ်ႁႃမႃးၼႆ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း မႂ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း၊ ၵဝ်ဝႃႈၼႃႇ မႂ်းယႃႇပေႁဵတ်း၊ ၵဝ်ဝႃႈၼႃႇ မႂ်းယႃႇပေဝႃႈ၊ ၵဝ်ဝႃႈယူႇၼႃႇ မႂ်းယႃႇပေၵႂႃႇၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၶိုၼ်း ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉ ပီႈၼိုင်ႈ ပီႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ယင်းမၢင်ႇၼႂ်းၵႂၢမ်းႁႂ်ႈပေႉၵွၼ်ႇ ၸွင်ႇၵႂႃႇၵႄႈပၼ်ႁႃဝႆႉလင်ၼႃႇ။ ၼႃႇ တႆးၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢၢႆႈ မႂ်းမၢင်ႇၼႆႉ မႂ်းမၢင်ႇၼႆႉ မႂ်းၶၢမ်ႈတၢင်းၼႆႉ ၶၢမ်ႈတၢင်းၼႆႉ ၵေႃႈပိူၼ်ႈတႃမိုဝ်းတၢပ်ႇၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈပၢႆႈ မႂ်းၵေႃႈပၢႆႈၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တႆးၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈၵႅၼ်ႇၶႅင်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈယိူင်ႈမိူင်း ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ၊ ဢွၵ်းဢေႃႁဝ်း ပၢႆးဝူၼ်ႉႁဝ်း လၢႆးႁဵတ်းႁဝ်းၼႆႉ လူဝ်ႇလိူင်ႈလၢႆး လူဝ်ႇယိူင်ႈလၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယႃႇပေယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ၵဝ်ႁဵတ်းလီၼႃႇ ၵဝ်တိုၼ်းတေလႆႈလီ၊ ႁိူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ တိုၼ်းလႆႈပႅတ်ႈဢႃႈၼႃႇ၊ ႁႆႈၼႃးႁဝ်း ပိူၼ်ႈတိုၼ်းယိုတ်းဢႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ မိူင်းပူၵ်ႈၼႆႉ မိူင်းတႆးၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းႁဝ်း ဝႃႈၼႆၵေႃႈလႃႈ ဢမ်ႇမီးၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸုမ်းလႂ်သင်လႃႉ မႃးႁဵတ်းႁၢႆႉတေႃႇတႆးလႆႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သူၸဝ်ႈတူၺ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၵူႈတဵမ်သဵင်ႈ။ လုၵ်ႉဝၢၼ်ႈၼႆႉၵႂႃႇဝၢၼ်ႈပုၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးလႆႈၶၢမ်ႈၵိၼ်ၶၢမ်ႈလၢၼ်ၼေႃႈ။ လၢတ်ႈမႅၼ်ႈလွၵ်းၵေႃႈ ၺႃးပၢမ်းၺႅပ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၶီႇထူဝ်ႇၶီႇၵႃးၵႂႃႇလီလီ ပေႃးၵႂႃႇၺႃးလၢၼ်ၼေႃႈ ပေႃးလူဝ်ႇပၢၼ်ႇလူင်းပႆဢဝ်မႃးၼႃႇ မိူင်းတႆးႁဝ်း။ ၵေႃႈယင်းဝႃႈ ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈႁၢႆႉတေႃႇၵၼ်ၵူၺ်း၊ ႁႂ်ႈႁၢႆႉတေႃႇၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၵူၺ်းၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်မႂ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းပီႈၼွင်ႉၼႆႉ ယဵပ်ႇၺႃးတိၼ်ဢမ်ႇလႆႈ ဢဝ်ၵၼ်တၢႆဢႃႈ။ ၵွႆး ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးၼႆ မႂ်းသင် တွင်းပၢၼ်ႇ တွင်းပၢၼ်ႇဢႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၵႃႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈတႆးႁဝ်း မီးၼႅဝ်းတၢင်းပၢႆးဝူၼ်ႉ ဢၼ်ဝူၼ်ႉ ႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ် ၶႂ်ႈၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႃႇသေႇ၊ ႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ် ၶႂ်ႈၸွႆႈၵၼ်တႃႇသေႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးပႄႉၵၼ်ႁဝ်းၼႆ ယႃႇပေထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းႁူႉသင်လႄႈ မၼ်းႁဵတ်းလူင်း ယႃႇပေထၢင်ႇၼႃႇ။ တူပ်းပၼ်မၼ်း ပေႃးႁႂ်ႈလၢပ်ႇတႃႇႁႂ်ႈၵူဝ်ၼႆ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ မီးၽႂ်ပႄႉၵိၼ်။ တႆးမူႇၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈတႆးၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းၶဝ်ႈဢႃႈ။ ပိူၼ်ႈတေၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈတႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝူၼ်ႉၼႃႇ တႆးၶဝ်ၼႆႉ သႄႉလၢႆးၶဝ်ၼမ်ၼႃႇ၊ တႆးၶဝ်ၼႆႉ မီးယႃႈၵွင်ႉယႃႈဝိူဝ်ႇယူႇ ဢမ်ႇႁတ်းၵိၼ်ၼမ်ႉၶဝ်ဢႃႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ပိူၼ်ႈသူၼ်ၸႂ် ၶဝ်ႈၼဵဝ် ၶဝ်ႈလီၽၵ်းဝၢၼ် ႁူမ်ႈဝႆႉၼႂ်းမေႃႈ ပိူၼ်ႈတၢမ်ႇမူတ်းဢႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ႁဝ်းဢဝ်ၸႂ်လီႁႅင်းပူၼ်ႉဢႃႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ၵၢၼ်ၸႂ်လီၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈႁဵတ်းၸွမ်းၼႃႈတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပုၼ်ႈၽွၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်မႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ မီးၽႂ်ပၼ်မႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၽႂ်ၸႂ်ႉႁဵတ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းႁူႉတူဝ်ႁဝ်းလီဝႃႈ ႁဝ်းၵဵဝ်ႇၵၼ်ၼႆႉ ဝႃႇသၼႃႇႁဝ်းမီးမဵဝ်းၼႆႉ၊ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ဢမ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း။ ပေႃးဝႃႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းမေႃၵႂႃႇၸႂ်ႉတိုဝ်း ၵေႃႈၸၢင်ႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း၊ ပေႃးၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉတိုဝ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႃႇၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၶႃႈယုမ်ႇယမ် ႁူဝ်ပၢၵ်ႇတဵမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈတူၵ်းတႅမ်ႇယွၼ်ႉမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႉမႃးထွမ်ႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၶေႃႈလႂ်တီႈတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်မႃးထွမ်ႇမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈၼႆႉ တေတူၵ်းတႅမ်ႇယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တေပဵၼ်ဢၼ်ၾၢင်ႉသတိတိူၼ်ၸႂ်ပၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ။ ၶႃႈမႃးသွၼ်ၸႂ်ၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးဝူၼ်ႉမႄးၵၼ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢၼ်လႂ်တီႈမၼ်းဢမ်ႇလီဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ဝူၼ်ႉမႄးမႃးပၼ်ၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၵၢၼ်ဝႃႈသဵၼ်ႈၼႆႉၼၼ်ႉ ထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇသဵၼ်ႈၼႆႉလႄႈႁႃႉ သဵၼ်ႈၼႆႉလႄႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေသပ်းလႅင်းလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ၼၼ်ႉတႄႉ ႁဝ်းတေလႆႈတွပ်ႇၶိုၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ တေႁႃလွၵ်းလၢႆးမၼ်းသေလႄႈ တွပ်ႇၵႂႃႇသပ်းလႅင်းၵႂႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂၢမ်းတွပ်ႇၵႂၢမ်းသပ်းလႅင်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတေထုၵ်ႇၸႂ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်မႃးၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေၸၢင်ႈမီးလွင်ႈယုပ်ႈယွမ်းယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႆ ၸႃႉမီးလီၸွင်ႇပေႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း တၢင်းၶတ်းၸႂ်မီးၼႆသေလႄႈ တေသိုပ်ႇၶတ်းၸႂ် တိုၵ်းသူၼ်းပုၵ်းတိုၼ်ႇပၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၼႆ မိူင်းတႆးတေလႆႈမႃး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်လူးၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈသင်သေမဵဝ်းလႄႈ မိူင်းတႆးတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်ၽွၼ်းလီတွၼ်ႈတႃႇတူဝ်ႁဝ်းလႄႈ ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵူႈၵေႃႉ တီႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်လႄႈ ၽၼ်လီၵၼ်ၵူႈၵေႃႉသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။